तिताली लावे तई। अ तिताल्या तो तेतनी नी रियो आते ने। मो तिताली थोड़ी ओलवा दी। दई, दापा तराई तो। ई तो, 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 मु तो ओलू तो नी करते भी। हाँ। कठ हान कोनी है ना सोरा वाला में। अशी साड़ी मोकली दी। ओ मारा बाप। अशी साड़िया तो मु गाद्या ने रजाया पे नी सोड़ू। अरे साड़िया का तो पर्दा वणे लो ती। ए हाय अगरबत्ती, ई तो पर्दा वणावे लायक ही साड़िया। कई साड़िया मोकली आने है। अरे 200-250 की साड़ी वेगा एक एक। ओ, 1000-1500 रुपया में सब साड़िया लई ने मेल दी रांड तो। आने ओढ़े कदी साड़िया देखी नी ना वणाने जो ओढ़ ले जाए कशी। ए, अशी साड़िया तो मु कने मारे कोई आई जा नी, तो हाथवा में नी दूं कने हाथवा में। कोई बेन बेटी मारी आए तो उन्हें हाथ तक कोनी साड़ी दूं। हाँ, पर्दा वण लड़ाई तो। दादा तितारे लाया, बाई को तैली ती बाती तो, तुझे कोई की तत्ते तितारे लाया, मारे तो तितारे लाया आती। ए सोरी रुए मती, अरे कई रोवा की जरूरत है। अबार सोरा के फोन लगाऊं मु, वने अरुमो तू देख, अशी साड़िया लाया काय। माय का अशी की एरी गिरी हमजी मेली ती। अरे ती साड़िया ओढ़ला नी। हाँ, लगा दे तो फोन। बाई, तू तो बात तो दाई तो ले बात तो। अति तारा तेरी बात तो। ये, मु तो अति तारा होती ने बेती थी के घर बलिया बल पेती तो ने लादी वालुआ। हाँ, देख, लगाऊं देख फोन मु। ए, मारे कान के है, उठो नी फोन को, क्या केऊं अगले बार कई केवणे। हाँ, घंटी जाई देख। हेलो, कुण? पीरूलाल बोल रिया के? अरे, आपणे यहाँ कई कैंसल है। अरे, कैंसल कई है कि अशी साड़िया लावे? पूरो उगारो को उगारो ले आया थी, हैं? और दुकान में ही साड़िया हती। सब उगारो तो क्या एवा हती? हैं? थाई बुआ जी ने थाई मासी ने सब गया हता। अरे, अतरो उगारो भरी लई जावे, कई जरूरत थी? हऊ थोड़ी नवी सोरी लई जाता, हऊ लाड़ी लई जाता, और अपन की पसंद की लाती। सब खापरी खापरी डोकरी अब्बर ये बना के हाथ हाथी ले आए उगारो। सस्तो मल्यो हुई, फ्री मल्यो हुई। अरे, आपणे तो नी राखणी कई। सब नटिया मांके मेरे मेरे वाला सब। हाँ, साड़िया देखी ने। अशी साड़िया का तो उगला बोरा होना मांके। हुण लो, कई की री नान्या। अनकी साड़िया ई की री के अशी साड़िया के तो माके घर में उकला बोरा हुणावे। अरे ओढ़े कोनी है। माके रजाया के भी हऊ साड़िया ओढ़ावा मी। हऊ साड़िया की खोरी हुणावा। अरे थी तो कैंसल, हम जो कैंसल थाका लुगाया कई भान कोनी रेवा थी तो। हेलो, हाँ मम्मी जी, अरे ये सब कॉटन की साड़िया है, एक एक हजार रुपया की साड़िया है, हात साड़िया 7000 रुपया की है। अरे कम मत समझ लो, हऊ समक है ना, ये समक नी जागा। ए नाना, कई पेली बार साड़ी देखी के मु? आखी उमर वई है मो साड़िया ओढ़ता ओढ़ता, या तो मो अबे साड़िया नी ओढ़वा लागी तो कई वई है। नाना साड़ी की परख तो है मो, हऊ लेस वाली, हऊ प्रिंटेड साड़ी आई री नाना, 1000-1000 की तो। अशी साड़ी नी आई री, ये समकणी, ए सिकणी साड़ी माथा पे लाकर हुई नीचे कष्टी नेटा आई जागा ने। ए नाना, तू सेल में दिखे के देख, ठेला पे ले आयो 150-200 की साड़िया। नाना मांडा की साड़ी लाया मांके मांडा की। अरे वा तो मांडा पहला झूठ बोल रही थी। अरे कैंसल है वा तो आपणो कैंसल। अरे मम्मी जी, हेवी साड़िया ई। अरे ई साड़िया आपणे अगली ना, साल ई नयो माल आयो तो सेठ के वहां कसरा की लाया बंदा मी। उगारा ले जाया थी। उगारो तो क्या है ना बड़ो, प्रिंटेड ने फ्रेश माल लायो देखायो। मां साड़िया परख कोनी, सब सिकणी साड़िया ले आयो ने, लई जाना साड़िया। अरे मम्मी जी, साड़िया मु लेवा आई रयो वापस, ने आप अशी करजो कि एलके नानी मोकल दीजो, हुआ पसंद कर लेगा वण के हिसाब थी। वणे ले जाऊं हंडे मी। ए ना ना, माकी सोरिया मांडा पेला हारा वाला के हंडे जावे कोनी। थाके यहाँ थी थाकी बेन या कोई नानी है नी, या कोई लाड़ी है नवी, वणे लई जाओ। वा पास करेगा साड़िया, कोई खापड़ी डोकरिया मत लई जाओ। सब उगारो भरिया ही ने। और यहाँ और गांव की जण्या देखवा आई री है, पांच छह जण्या और आ रही है साड़ी देखवा, हदी ले जाओ ये कपड़ा। और यहाँ गांव में समाज में की नामोशी करोगा, कि सब उगारो भरिया है मिनकी के हारा वारा। हाँ, हाँ, आई रो मम्मी जी, मु आई रो, आई रो। अरे, मु लई जाऊं।